ꓧꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓧꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓘꓰ ꓐꓹ ꓐꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓘꓰ ꓡ ꓜꓲꓼ ꓖꓶ ꓟꓲ ꓦ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓦꓵ ꓔ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓥ ꓦꓵ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓦꓵ ꓦ ꓥꓳ꓿ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓬ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓦꓵ ꓦ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓸ ꓒꓽꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓠꓬꓹ ꓥꓳ꓿ ꓔ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓖꓶ 45 ꓘꓳꓼ 46 ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓥ ꓦꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓳ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓶ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓳ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓦ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ 5 ꓘꓳꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓡ ꓛꓳꓼ ꓦ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓠꓬꓹ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓢꓲ ꓛꓳꓼ ꓦ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓠꓬꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓟ 20 ꓘꓳꓼ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓛꓳꓼ ꓦ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓪꓯꓼ ꓦꓵ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓮ ꓪꓯꓼ ꓟ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓘꓹ ꓦꓵ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓫꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓢꓰꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓓꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓐ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔ ꓔꓲ ꓡꓳꓽ ꓧꓶ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓬꓽ ꓝꓲ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓽ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓽ ꓚ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓛꓬ ꓦ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ 40 ꓘꓳꓼ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓓ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ 3000 ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓣꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ 3000 ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓽ 1000 ꓟꓽ ꓞꓲ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓮ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓕ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓟ ꓖꓯ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓟ ꓖꓯ ꓔ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓦꓳ ꓫꓵ ꓢꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓮ ꓟꓯꓸ ꓣꓳ ꓔ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓛꓬꓻ ꓣ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓪ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓳ ꓓ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓒꓴ ꓦ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓚꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓲ ꓮ ꓓꓲ ꓒꓴ ꓦ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓘꓶ ꓜꓳ꓾ ꓮ ꓘꓶ ꓜꓳ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓛꓬ ꓫꓵ ꓟ ꓐ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓫꓬ ꓟ ꓐ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓓꓰ ꓔꓬ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓒ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓕꓽ ꓒꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓥ ꓟ ꓐꓳ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓲ ꓫꓸ ꓔ ꓠꓯ ꓮ ꓟ ꓥ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓘꓪ ꓒꓴ ꓟꓯ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓢꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓒꓴ ꓟꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓡ ꓡ ꓟ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓟ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡ ꓪ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓔ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓐ ꓐꓴ ꓮ ꓬꓲ ꓙ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓟ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓪ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓪ ꓔ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓮ ꓟꓬꓱ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓮ ꓖ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓑꓲ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓔꓶ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓔꓶ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓞꓲ ꓫꓬꓼ ꓡꓯꓼ ꓡꓯꓼ ꓖꓪ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓮ ꓘꓶ ꓟꓳ ꓡ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓳ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓳ ꓙ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓓ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓳ ꓚꓪ ꓮ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓦꓬ ꓠꓬ ꓪ ꓙꓳ ꓕꓳ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟꓬꓱ ꓘꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓻ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓦꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓙ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓖꓴ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓴ ꓜ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓖꓴ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓚꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚ ꓚꓬ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓒꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓤ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ? ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓥꓪ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓗ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓔ ꓖꓴ ꓟ ꓢ ꓝꓸ ꓬꓲ ꓔ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠ ꓕꓯ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟꓽ ꓗ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠꓲ ꓔ ꓐꓷˍ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓤ ꓤ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓠꓬꓽ ꓡ ꓠꓲ ꓔ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓪꓴꓻ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓐꓳ ꓓꓻ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓠꓲ ꓔ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓪ ꓟꓳ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓒ ꓙꓬ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓹ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓩꓴ ꓟꓯꓼ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓳ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓮ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓓꓵ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓑꓲ ꓟ ꓖꓴ ꓩꓴ ꓕꓯ ꓪꓴꓽ ꓢ ꓠꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓩꓴ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓫꓵ ꓮ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓫꓬ ꓚꓳ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓟꓵ ꓮ ꓢꓲ ꓘꓯ-ꓠ-ꓓ ꓟꓵ ꓚꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓚꓳ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓘꓯ-ꓠ-ꓓ ꓟꓵ ꓕꓲ ꓗ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓥ ꓖꓶ ꓖꓪ ꓫꓴ ꓚꓬꓴ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓮ ꓐꓳ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓮ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓡꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓡꓴꓽ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓔ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓡꓴꓽ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓮ ꓐꓶ ꓥ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓲꓳ ꓡ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓳ ꓐꓯˍ ꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓥ ꓠꓲ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓡꓴꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ ꓓꓻ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓯ ꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓳ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓪ ꓟ ꓡꓴꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓪ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓖꓼ ꓪꓴꓽ ꓖꓼ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓑꓳ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓚ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓽ ꓡꓱ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓑꓳ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟꓴꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓑꓳ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓵˍ ꓟ ꓮ ꓠꓯ ꓑꓴꓸ ꓔ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓢ ꓒꓽ ꓓꓰꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓢꓯ꓿ ꓮ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓦꓲ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵꓽ ꓚꓬꓴ ꓖꓳ ꓕ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓦꓵ ꓝꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓙꓽ ꓑ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓕꓽ ꓳ ꓒꓽ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓑ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓝꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓐꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵꓽ ꓚꓬꓴ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓙꓱ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓱ ꓦꓲ ꓚꓬꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓱ ꓦꓲ ꓚꓬꓴ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓮ ꓐꓳ ꓙꓱ ꓦꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓓꓰ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓜꓴꓽ ꓤ ꓡꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓜꓴꓽ ꓤ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓰꓹ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓧꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓲ ꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓟꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓚꓰꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓞꓰꓻ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓯ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡꓶ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ꓿ ꓮ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓐꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓷ ꓗꓷ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟꓵ ꓮ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓼ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒ ꓟꓸ ꓒ꓿ ꓮ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓚꓬꓴ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓓꓶꓽ ꓖꓬ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟꓵ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓰ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓟꓵ ꓖꓳ ꓟꓵ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓖꓰ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓮ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓲ ꓡꓯ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓮ ꓐꓽ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓲ ꓬꓰ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓓꓲ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓫꓵ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓓꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓢ ꓒꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓧꓶ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓪꓴꓽ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓫꓬꓹ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓹ ꓓ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓡꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓟ ꓮ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓐꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓟ ꓔꓶ ꓡꓯ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓘꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓡ ꓘꓴ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓖꓴ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓡ ꓘꓴ ꓓꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓕꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓯꓼ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓫꓱꓸ ꓡ ꓟꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓟ ꓔꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓓꓰ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓘꓴˍ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓵꓽ ꓫꓵꓼ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓴꓸ ꓪꓴ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓦ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓪ ꓓꓶ ꓖꓶ ꓟꓲ ꓫꓵꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓶ ꓟꓸ ꓑꓴ ꓙꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓶ ꓟꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓓꓰ ꓔꓲ ꓠꓬꓹ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓓꓴꓸ ꓓꓽ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓔꓴ ꓓꓽ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓮ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓠꓯꓹ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓣꓳ ꓢꓶꓽ ꓐꓴ ꓔ ꓔꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓟ ꓙꓳꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓶ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓢꓳ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓲ ꓛꓳꓽ ꓒ ꓜꓽ ꓤ ꓔꓶ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓦꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓴ ꓫꓬꓹ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓛꓳꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓔꓶ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓬꓴ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓗꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓔꓳꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓴꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓳꓽ ꓦꓲ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓓꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓳꓹ ꓢꓳ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓑꓯꓹ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓓꓶꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓮꓽ ꓔꓳꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓙꓳꓽ ꓦꓲ ꓟ PCS ꓟꓬ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ Putao Christian School ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓽ ꓢꓲ PCBS ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓓꓰ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓔ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓢꓳ ꓙꓳꓽ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓚꓬꓴ ꓢ ꓔ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓮꓲ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓥꓪꓽ ꓔ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓢꓳ ꓢꓯꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓤ ꓢꓲ ꓛꓳꓼ ꓔ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓢꓳ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓔ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓶꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓥꓳ꓾ ꓮꓽ ꓒꓴ ꓥꓳ꓾ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓡ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓛꓳꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓖꓶ ꓙꓳꓽ ꓦꓲ ꓖꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓳꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓮꓸ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓳꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓦ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓪꓽ ꓓꓰꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤꓲ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓯꓼ ꓢꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓒꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓢꓰꓼ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓕꓽ ꓥ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓖꓶ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰꓺ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰꓺ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓤ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓬꓹ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓮ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓶ ꓖꓼ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓫꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓦꓬꓱ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤꓲ ꓟ ꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓤ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓦꓬꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓖꓼ ꓒ ꓤꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓰ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓳ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓓꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓪꓴꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓜꓲꓼ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓒ ꓣꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓛꓬ ꓓꓰ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓓꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓝꓲ ꓢꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓓ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓓꓲ ꓒ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓤ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓪ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓢꓪ ꓖꓲ ꓣꓳ ꓖꓲ ꓙ ꓣꓳ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓛꓵꓽ ꓠꓬ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓹ ꓐꓬꓱꓼ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓡꓯꓼ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓮ ꓢꓲ ꓥ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓙꓳ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓙꓳ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓟꓶ ꓛꓬ ꓛꓬ ꓔ ꓑꓳ ꓥꓳ ꓟ ꓮ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓡ ꓧꓪ ꓛꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓙ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓟꓵ ꓙ ꓖꓰ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓬ ꓢ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓓꓲ ꓒ ꓡ ꓪ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓡ ꓐꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓡꓲ ꓤ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡ ꓐꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓤ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓕꓶ ꓡꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓚ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓕꓶ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓢ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓑꓲ ꓦ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓑ ꓗꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓑ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢ ꓪꓰ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓑꓶꓽ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓚꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓡꓳ ꓔꓷ ꓥꓪ ꓔꓷ ꓥꓪ ꓚꓱ ꓡꓱ ꓤꓳ ꓔꓷ ꓮ ꓙꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓢꓲ ꓗ ꓥ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰꓽ ꓖ ꓖꓲ ꓡ ꓮ ꓐ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓗ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓯ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓣ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓣꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓯ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓐꓶ ꓘꓶꓽ ꓚꓬ ꓡꓰ ꓔꓷꓹ ꓗ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓐ ꓢꓸ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓸ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓢꓸ ꓡ ꓗꓹ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓐ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓢ ꓫꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓔ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓔ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓶ ꓘꓶ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓚꓬ ꓔꓷꓹ ꓔꓷꓹ ꓠ ꓔꓳ ꓙ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓐ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓔꓳ ꓙ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓔꓷꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓙꓬ ꓔꓷꓹ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓙꓬ ꓔꓷꓹ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓔꓷꓹ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓴ ꓬꓰ ꓥ ꓟ ꓔꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓝꓸ ꓐꓶꓽ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓕꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓜꓲ ꓟ ꓔꓷꓹ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓑꓴ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓮ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓯ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓪꓴ ꓔꓲ ꓗ ꓬꓰ ꓔ ꓓ ꓖꓴ ꓙꓴ ꓘꓪ ꓙ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓥ ꓙ ꓟꓶ ꓢ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓐꓶ ꓮ ꓧꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓞꓰꓻ ꓡꓳ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓞꓰꓻ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓢꓶ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓙꓬ ꓘꓪ ꓢꓲ ꓞꓰꓻ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓙ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓓ ꓖꓴ ꓬꓯꓼ ꓘꓪ ꓛꓬ ꓗ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓪ ꓚꓴ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓐꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓡꓯ ꓮ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓛꓵꓽ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓟꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓶ ꓡ ꓒ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓧꓪ ꓛꓬ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓗ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓱ ꓤ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓳ ꓟ ꓥ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓤ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓲ ꓗꓹ ꓥ ꓟꓶ ꓢ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓑꓯꓹ ꓬꓰ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓢ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓢ ꓘꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓑꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓖꓰ ꓙꓬ ꓖꓴ ꓫꓱ ꓟꓶ ꓡꓴ ꓓꓻ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓟꓳ ꓡ ꓓꓰ ꓚꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓜꓲ ꓟ ꓔ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓓꓽ ꓖꓰ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓰ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓪꓽ ꓐ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓮꓽ ꓡ ꓖ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓐꓯ ꓒ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓗꓴꓸ ꓔꓳꓸ ꓤ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓩꓴ ꓡ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓦꓬꓼ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓡ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓪꓴꓽ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓤ ꓪꓽ ꓮ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓓ-ꓪꓳ ꓖꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓘꓴˍ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓪꓽ ꓓꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓓ-ꓪꓳ ꓟꓬꓽ ꓓꓰꓽ ꓮ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓮ ꓓ-ꓪꓳ ꓖꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓤ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓓ-ꓪꓳ ꓖꓲ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓔꓱꓹ ꓕꓽ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓚ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓘꓹ ꓦꓵ ꓦ ꓮ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓬ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓬ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓡ ꓟ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓓꓳꓸ ꓓꓽ ꓗꓪ ꓙ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓡ ꓟ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓢꓰꓼ ꓧꓳ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓘꓳꓼ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓴ ꓚ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓲꓽ ꓤ ꓟ ꓤ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦꓬꓼ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲꓽ ꓩꓴ ꓦꓬꓼ ꓥ ꓥ ꓠꓴ ꓡꓲꓽ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓶꓽ ꓠꓳꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓚ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓡꓲꓽ ꓩꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦꓬꓼ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓗ ꓡ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓫꓵ ꓮ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓮ ꓬꓽ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓡꓲꓽ ꓩꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓬꓼ ꓒ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓩꓴ ꓔꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓮ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓦ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓬꓻ ꓦ ꓪꓯꓼ ꓐꓯ ꓫꓬꓻ ꓦ ꓪꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓚ ꓡꓲꓽ ꓩꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓙꓳˍ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓹ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓚ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓮ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓢ ꓣꓳ ꓠꓬꓹ ꓠꓯ ꓮ ꓢꓲ ꓢ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓩꓲ ꓢ ꓡ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓦ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓦꓯꓼ ꓚ ꓠꓽ ꓮ ꓠꓯ ꓢ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓚꓰ ꓡꓲꓽ ꓩꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓦ ꓐ ꓡꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓬꓽ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓟ ꓙꓴꓽ ꓘꓪ ꓚꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓡꓲꓽ ꓩꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓕꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓪ ꓕꓽ ꓮ ꓬꓽ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓚꓰꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓠꓶꓽ ꓤ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓕꓶˍ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓕꓶˍ ꓕꓲ ꓚꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓢ ꓡ ꓟ ꓕꓯ ꓢ ꓚꓴ ꓗꓴ ꓢ ꓔ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓔꓷꓹ ꓡ ꓬꓳ꓿ ꓮ ꓐ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓠ ꓦ ꓐ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓟ ꓛꓲ ꓠ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓬꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓡ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓠ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓥ ꓠꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓪꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓪ ꓚ ꓮ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓬꓻ ꓠꓲ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓳ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳ ꓖ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮ ꓓꓳ ꓟ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓡ ꓧꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓒ ꓕꓳ ꓪ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓬꓻ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓫꓬ ꓪ ꓦ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓬꓻ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓡ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓘꓶ ꓢꓰꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓚ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓓꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓢ ꓗꓽ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓡ ꓟ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓡ ꓟ ꓟ ꓕꓯ ꓔꓷꓹ ꓔꓷꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓘꓱ ꓑꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓕꓪ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓕꓪ ꓕꓯ ꓢꓷ ꓪꓴ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓷ ꓩꓴ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓡ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓕꓪ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓕꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓪ ꓒꓴ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓬꓻ ꓧꓳꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓮ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓘꓴꓻ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓬ ꓠꓯ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓢꓯꓼ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓟ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓧꓳꓽ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔ ꓕꓯ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓔ ꓘꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓓꓬ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓦꓵ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓟ ꓥ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓖ ꓢꓰ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓘꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓒ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦꓳ ꓫꓵ ꓪ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓚꓬ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓢ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓙ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓯ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓔꓯ ꓢ ꓖꓶ ꓖꓰ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓔꓯ ꓢ ꓖꓶ ꓖꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓙ ꓚꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓦ ꓬꓲ ꓔꓳ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓙ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓔ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓔꓳꓸ ꓚꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓣꓳ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓚ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓚ ꓚ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿